Kamu keluar, kamu. Keluar, dia masuk. Keluar, dia masuk. Keluar. Pas keluar, barang-barang itu kamu simpan di mana? Wah, yes. Nama siapa? Dedi, Pak. Dedi. Selain maling, kerjaan kita apa? Parkir. Parkir. Di mana parkirnya? Di Palimo. Palimo, eh. Palimo. Wah. Mantap. Maling barang antik tu. Masuk, Pak. Mana? Peran kau? Masuk, Pak. Masuk ke dalam rumah, ya? Iya. Nah, terus? Ngambek barang tu, Pak. Ngambek barang. Barang-barangnya kau ambek. Apo be yang kau ambek tu? Guci, Pak. Terus? Mangkok-mangkok itu, Pak. Keramik-keramik gitu, mangkok-mangkok, ya. Cara kau masuk cak mana? Cara masuk? Masuk tu lah terbuka sudah, Pak. Oh, lah terbuka, tinggal masuk be? Tinggal masuk, Pak. Rencananya kau nak buka pakai obeng, mau apa kau tu? Tidak bawa apa-apa, Pak. Nggak bawa apa. Tidak tahu itu terbuka. Iya. Tugas kawan kau yang buka, kau yang masuk? Iya. Lah berapa kali? Sering, Pak. Masuk ya, Pak. 10 kali, Pak. 10 kali sudah? 10 kali di situ, masuk di situ? Iya. Baru ketahuan ini, ya? Iya. Berapo dapat biaso kau? Biaso kadang kapan pas sekali masuk, Pak, kadang 300, Pak. Dapat duitnya? Iya. Kau jual ke mana? Cinde, Pak. Ke Cinde, iya. Barang antik itu? Iya. Apa be yang kau ambek itu? Apa be yang kau ambek itu? Kami ngapal. Yang kau ambek itu apa be? Guci, Pak. Pakai apa, mangkok-mangkok tu, cak gelok-gelok tu. Kau dak tahu kalau nilai itu mahal itu? Tak tahu. Barang antik itu. Kita bawanya pakai apa balik? Karung, Pak. Berkarung? Iya. Bawa motor? Kau yang... Jalan kaki, Pak. Yang ngajak itu kau? Ngajak-ngajak rombongan itu? Kau sebagai otaknya, ya? Tidak, aku ngajak. Siapa? Aku tambah berdua otak lah. Otak nak ngajak budak tu, Pak. Oh. Kau diajak juga? Iya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.